Mansei guay namei gay bung khwang de twna lum gay e. Sei hei pari khat kingchamlou ta khou. Mei hei kandih khou khatni aniu guay tuang society khou pat bammei tuang puat the. Drum khat tan thau rap mansei guay rui na khan khan ready sw bammei ni na gay ni. Aniu guay tuang society khou gay khang twna tan thau rap le. Mansei guay rui na mei tei thu kapi guang tang umei de. Mei tei thu kumhmei na de na sa gay khang mansei guay rui na chamdan numei azuh nai tuang the. Mei tuang pari hei asei hei mansei guay na khou share swlou ni e twna mei hei kadang na kasiamlou tuang e. Kingchuina kinglou pu o. Mei hei aniu guay Zeliangrong society khou ni pat bam tuang the. Mei hei tabui tuang thiak khou tii kalai khou tu tabui ganv khou nang ai rui na tii kalaimei phungc guang ni the. Tau thu mansei guay namei pari hei kahow di khou ni. Zaeng na khat hei kailuang akhat khou kaikhun khat nai twna sa e. Meic kai kaikhun tei kaganv le kanow hei gin tat khang twna gadaha khou tat pi za the. Kakai ganei hei du sina thu tat pi za the. Ryanra hakna tapat rap pi ganv khou kailuang akhat hei ariu the twna sa e. Kailuang ryngkan tang pi ganv khou meic kailuang khou bammei kailuangmei guay tw rui how pi za the kanei ta. Zauc tiu, zauc tiu, meic kai ganei lwn tei, hei di rit kamei kanei pumc tei gadha ru khou dungc lana gin ta bam hei nui ni ding e twna kailuangmei guay tei sa the tu e. Kum sini meic kai ganei tei kinglou man lana nam ta kan tat the tu e. Tau thu meic kai ganei tei meic kai kailuang tei ta kan lana kanei hei chaeng hei tat thau da pi za the. Tat tat kai pi ganv khou kailuang khat ariu de re twna sa e. Tau thu meic kai ganei tu kathiak khat sw da pi za hei na si. Kailuang tang rap pi ganv khou kaganv tei rui na ni gadaha nam khou tei dungc na kai pi za the si. Kanow rui na kariang tei zay lana kai pi za the. Kum pi ganv khou kailuangmei guay how de the twna, alei zauclou o, zauclou o, meic pu lwn tu kanow ta zian thay makmei mansei ne, mei mansei tu kanow ta tizay lana kamei karuh khou dungc bam khou tui mansei cho na mansei guay kachin chin hei twna si. Tau thu kanei hei tat thau da the tu e. Tat tat tatna kai pi ganv khou kailuang akhat ariu da the twna sa e. Tau thu meic kai ganei tei kanow ta hei gadaha nam khou ti dungc pi ganv khou meic kailuang khou lungc bammei guay tw rui na tabui la sa puni chu ni. Zauc di khou na kai ganei hei kai pi za the. Kanow ta hei kanam khou ti dungc kaganv rui na kariang tei zay dana kai tuang the tau thu. Kum tiki kailuang khou bammei mansei guay tw rui na ni kum sa de hei twna si. Kummei ganv nunc pang tu kanow ranc tei ti dungc na kamei zayna ta bam khou guang tang hak gi da twna sa de hei ta kailuangmei guay tw rui na. Zauc tina si mansei guay tu khat sa pian thay makmei twmei khou. Tau thu meic kai ganei tei khamliangmei kailuang tang the tu e. Kaganv hei gadaha ru khou tei tuang the kum tiki kanow ta zian thay makmei twna ta kamei kailuang khou bammei guay tw rui na sa the tu e. Ni, mei tang i thei kanow rui na gadaha ru khou tei dungc na the kum tiki meic kailuang khou bammei guay tw rui na kanow ranc na ta ti dungc bammei pang hat ing da kamei ni dungc nuh di ke twna sa de hei si. Tau khamliang khou thu kachaeng mak khe na meic kai ganei hin tu. Kum rap pi ganv khou gadaha tei hei zayna kai the tu e kakai ganei hei. Kum tiki meic khamliang khou bammei kailuangmei guay tw rui na kapi dat pi ta. As, meic kai ganei ram pang ma ni, sana gadaha tei hei zayna kai ma kan suang thu kanam dungc na kai the adik nungai hak ni tuang si. Hei di ryanra na tap ngam mak ke twna sa e tei. Mansei lungning pian thay makmei twmei kummei tei rui nu. Mansei guay namei pari hei reflect lou pu o. Kum thina, mei tuang pari khou rui na moral la nuhmei tabui cho tw pi ganv khou, nang swmei katui mansei rui na sa khang nai kan ni de tw tuang e. Aniu guay ni, taanvmei kathui mansei guay rui na, nang mei tei sw nuh mak ge, mei tei kum o, kum nuh mak ge twna sa kan ni de tw tuang e de. Kum thina, meic guayna lung nang tipian ngam mak ge na ni, meic guayna nuh khang aniu guay kasiam ngam mak ge na. Kum thina, nang lungning khou ai sw bammei hei chumh ning the twmei tei tip tina sw gutmei rui gay pung e twna mei tuang pari rui na dilu ni tuang e. Nang ram swmei katui mansei guay rui na nang ta baanv sau lana sa kan ni de. Zauc tiu, mansei guayna lungning tipian khang tu bammei tha nang lungning khou khat sini chuzaenghmei nai ni tuang mak ge na si. Kum thina ni, mansei guay rui kum sa pung e, ai kum sw thei kum pung e, as mansei guay ai ta kum ta sa puni ke twna kakhan bammei kan suang, nang rui na taanvmei tei sumh khwang de na nang lungning rui ning e thei mei tei taanv nu tw tuang e de. Neihlamei samei hei aniu guay lungning khou rui pat tuang ni na si. Kumna lana ganv khat tuang opinion na ta khwan lana ni, ai kum sw thei mansei guay rui na o kum gay pung ding the twna nang kakhan khang twna sw bammei tei thu khat sini nang lungning khou chuzaenghmei hei nai ni tuang e, neihlamei hei nai ni tuang mak ge. Kum thina, aniu guay hei karam tan lana taanv khang aniu guay kage nai the twna mei tuang dui kamei pari rui na karelou ni tuang the mansei guayna khang. Mei dui kamei pari rui na chabuan guay khang, alau guay khang, puipu guay khang lesson daihmei tiilou khang e twna lwm gay e ni. Aniu guay mei pari hei kingchuina kingbi ganv khou kaba hei peyna nai puni. Kum thina alau thiam thau, gansu gandai khang phau ni kummei pari hei lesson daihmei tiilou tuang the. Mansei guay namei kingchuina kinglou pu o. Kham khou salou nimei pari hei thu dui lang e, kinggay hak e, Michael le, raclou du ho twna sa guangmei na gay na. Kum sini star thaloumei thu mak ge de. Kum thina kinggay e twna samei guay tei star hei ni thalou pu o, comment kagaymei tiilou o, share swlou gay o, YouTube khou ni subscribe lou o, share swlou gay o, Facebook khou rui na follow khatni star hei ni thalou nuh e. Kumna Instagram khou ni follow swlou nuh the, thangc ku the.